Zit ook, ja, hij zit Ja, ja, hij zei, toen zijn we gaan verplaatsen. Hij zei, ja,